Baha sut wal man nanira dia mai wan sa patam pira wihta ba, watch taki ba. Diara uba lat nani pipara, uba sal mangki pipara, diara uba kiskan dukia nani pipara. Sakuna yawan baha nani dukia kau rek frito laik, baku sin diara kiskan baman apia, una kwirku wîna nani ba, lat ailal nani ba, yawan nani baha nani taya tara nani ba kiski pi wahwaia laik. Baku sugar baman apia, baha taka mihta lat trabilka upla kum mahka ai auyara, walpa takaia ai auyara, Ispail bila kat lika cirrosis wisa. Cirrosis ba upla rum di mihta baman apia. Uba diara lat nani mihta sin wan auya ba ban ban wabia taim witin mahka ai warkka dauki ba swiaisa. Baha nani dukia sut wina pri kaia kaka naiwa man yang wan pata pira ba watch takaia. Wan almuka nani ba dia muni uba siknis takras, uba naha nani sugar trabilka, kupia siknis trabilka, presión trabilka, diara wala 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 dukia nani apu kan. Kan witin nani ai pata pira wihta ba Ispail bila kat kaka lika natural kan. Dia muni, yawan nani lika na taim ba wan patara condimento wi na. Condimento nani mangkaia ban diara wala wala nani bara bula hubri katak bia kat bara wina piaki pia. Wan almuka piuara sika kaira, culantro, baha nani lupia ba mangki banghwi kan, kaikisma. Bara ba wal plun ba kau auhni, kau auhni pi banghwi kan. Witin nani an kau witin nanira natural ai organismo ka ai wina inside sirpika nanira yaban help taki kan. Kuna naiwa yawan nani baha dukia nani ul wan auya tiwan, naiwa yawan baha nani pata sat sip piras, yawan baha nani diaia ba piaia ba saura, wabul diras, wabul ka diaia kaka sin na taim, wabulkara sugar mangkaia, wabulkara bip leche ka apia, leche wala nani sat wala mangkaia, diara wala wala nani kuku wal dauki sip diras, rais nani ba kuku wal sip piras. Yawan nani kata ba dan wan sinska kata ba saura takuya. Tasba na ban ban auya wal upla siknis baman ailal sa. Yawan Miskitu wan kiamka tilara sugar sikniska ba nawas. Miskitu 100 wina, Miskitu casi 50 o 60 ba sugar brisa. Man nu kapram baha ba Miskitu 100 kaka wina, Miskitu 50 o Miskitu 40 kum ba, sip sa 60 kaia sugar kira baman. Dia takan? Wel, muihki laikra nani, wan pata pira wihta ba yawan nani chens munan. Sugar ba plun mihta baman apia, diara wala nani ailal mihta sin wankaia sip sa. Kuna kau ba yawan nani wan kiamka kat kaikan kaka lika plun mihta. Kunin kira kaia apia yawan nani wan pata pira ba. Dan saura mayara takan. Diara taski, diara wan winara yamni wankras dukia nani baman piaia. An dukia nani saura ya ba piaia lika auhni. Bara bani na bliki sika pi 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 yawan kata batana tara takuya, wan wina tara ba dan. Kwirku ba dan wi baku takuya yawan kata ba. Nanara siknis nanira durka kwaki yabunka ba siknis nani kata ba wala yawan nanira bal wan wina sauhki tikuya. Wahma 25 mani, 30 mani sugar kira, baku sin lat kira, wahma baku ya ba presión kira, tara kupia sikniska bri, lal klahklaura, kiskamka klahklaura, klungka klahklaura, ban winara diara ailal bara ba klahklaura. Trabilka ba ani wina takan, wan pata pira ba wan watchka takras. Bara wel, man nani kupia bani wala aisanka nani ba yawan dauki waisa naha dukia nanira bara tingki pali aima walara aisanka painkira daukan kabia.